Tiapu ngaolan üwangpa me Uttar Pradesh she minpu nyoijing ja me menyih tarik 1 nyih enpong me naoya ja wangpeng pen me tat ngoipu inok me isa ngohwante, payong ja wangpeng tija phei me nga ngoipu payong peiyange, phunge ngampu toi kange linglak jingne she, likwante hatüo naoya-e e te e yanglak jingne she, hatüopa English ngao me self defense inang hatüopa me, e yanglak jingne hatüo payong te a matpu toiyangki sheyangki, tüoyang phei me i nyingnyingke, ya nyingnyingke police station te taiyange, hüke-e, hüke toiyangki she iwante police lan peiye leiyange, sha-apa police lan-e iman-e investigate ne mengwante hatüo naoya üting ipu ne ngoh sheyange ja meno, hatüopa court te iman-e hatüo naoya tüoyang phei me phoyange ngohnang shinang, tüoyang phei me sha-apa üno court te hatüopa naoya yah taiyange hüke-e, hüke ki shepu ja she police lan kaiye i tamlak üno hüke shilak shepu hüke china tamnang. January tarik 2 tiapu ngaolan nyi shepupa me, hatüo Taiwan te China lan-e attack ne mengne lükpu jingne she, üno hüke-e nyamshaopu jingne she, Japan lan-o Taiwan te attack ne mengkema Japan te jinglak iman-o military action hüke-e yahlak shinang. Ünepa ja meno South Korea-o hatüopa Taiwan te jamlak shinang, üno Japan lan-o Taiwan te jamlak shinang. Hangne hatüopa Taiwan wongpong ne meng shi she ma, hatüopa shaotupa news mo iyangpu, Taiwan me hatüo semiconductor shepu hatüo electronic device lili me hatüopa wongpong ne mengnang, hatüopa production, hatüopa ngaipu nyoi, kahtoknyu me 80% hatüopa Taiwan me ngainang, hatüopa te, hatüo Taiwan te China capture ne mengkema hatüopa chips te yonge pheiwalakyang üno, iman-e yuning yuning kewa yu-e hüke pheiwan-e kahtoknyu te toitelakyang she, kahtoknyu hüke-e Taiwan-a China phangdong phama she nyampu kaiye hüke-e Taiwan te jamlak jingne she, country nyi te ngoi she ngaipu South Korea hüyange Japan, üno hatüo nyi-a üno hatüo America phei ling ngohnang imanlan shepu hatüo Taiwan te jamne ngaipu hatüo jeng me ngaipu jao she khoinyaiye itamnang. Tiapu ngaolan lüm shepupa me Jammu and Kashmir she minpu nyoijing ja, hatüowa India kahtok mepu meitam ja ngohnang, hatüopa nyoijing me cricket wonwante, hatüo iman-e hatüopa cricket wonwante hatüo cricket wonpu, iman yo me min ngaipu kahta ja, tüo cricket wonwante shaonangpu hatüopa shaoshao, hatüopa shaoshao me Philistine lan jing flag hatüopa nemyange wonpu jingne she, online me hatüopa viral ne meng, tüoyang phei me Jammu and Kashmir ngohpu police lante sokali-e order phayangki sheyangki, hatüopa te meiye üjing henne üwao taowe tonge nyüotu hu she hüke-e meiye investigate ne menge, hatüopa Philistine jing flag-a i jing helmet me, i jing shaoshao me hangne nemyange wonpu, hatüopa te üjing henne meiye üpong tüotu hu she Jammu and Kashmir ngohpu police lante sokali lan-e order phayangki shepu hatüo china tamnang. Tiapu ngaolan peli shepupa me, Assam me Dibrugarh she minpu nyoijing ja me, hatüo mahao yahyange taiwang she, mahao, hatüo Jesupe, mahao hanyange taipu gari te tikyange, public lan-e tikyange hüke-e yonge, tik tari pha hüke-e pokkenokpu jingne she, hatüopa me police lan-e mamshe jaiyange police lan ngoiyange yoi ne yantüoh she, police lan-e leishipu te hatüowa khakshupu ne ngoh, tüote hatüo public lan-e yemongpe yiyanpe ngohpu jingne she police te wangte nohoi la kepyangki sheyangki, hatüopa me teman lili-e comments me hüke-e news lili me üjing channel sha te ipu ne yeje, hükepu te mulan-e comments me nyan küm meilak hangne she ikema, hükepu lempu ja me hükepu Jesupu toi lingpoi police lan toishao tüote pholak-a public lan jing toishao yejepu hatüowa sokali iman ngin hahyang ngohnang, teman public-a yoi jingne ngin nalak, halak, yoi nok nalan school ne shulak, nok weilak tao toishao sheyange society linglak, hüyangpoi tao sokali linglak toi-o, teman-e linglak-a yeje she comments me, news channel lili me, shoheng ngao me nyanpoi, English ngao me nyanpoi ünyu hüke-e Teman Konyak ngao me nyanpu i mulan nyan ke u she, hatüopa-o i tamnang. Teapu ngaolan nga shepupa me, Union Home Minister Amit Shah ipu-a hatüo Kolkata me Mamata Banerjee te yeye taiyange hatüopa 2026 election me BJP sokali oklak üja-o she media lante hüyange jam üno. Tüo iman meeting me hüke ipu hüke china tamnang. Iman Amit Shah iwante, iman party toilingpalan aoshinne ngoiya pei, hatüopa Kolkata me iman khongkümpu te ütinglakpu phei toiling ya hüko ko jaka shepoi jaka po shepoi, hatüopa West Bengal me BJP okpu tüolak üja she, iye hüke ipu china tamnang. Teapu ngaolan nga shepupa me Rajasthan me wangpeng taphei nyi ngoipu naoshe te, hatüo üje inao lüm me nok te nyike peiyange yu yingha she yinge jokne tamyange, hatüo üje inao lüm me shat te toiyangki. Tüo hangne she iwante, inok naoya hatüopa nao üje inao lüm ünao sati-e mih me ngoh te phei te, phone ne mengyange pok nao ngohpu jingne hatüo üje inao lüm me hüke-e toipu china tamnang. Hüyangpoi teman Konyaklanpa hüke yetoilak jingne inang, hüke pok nopu ngaipoi, hükepu te leilak jingne police lan iman tolop hayange, ngin hayange hükepu te leilak jingne ngohnang, hükepu te complain phalak, complain phalak ongpong, hükepu te action yahlak jingne she police ngohnang. Tüokhei me hükepa police lante complain ne menge hatüo kahta ke shepyang she iküm meilak, teman yak yeyu küm meilak, hangne she ikema, wanglam ki-e khakshu-e tai küm meilak she, hatüo shingne tamnang. Teapu ngaolan wok shepupa me, Iran country me hüke-e inflation, haying shemlam phe te toinan te pheiwanpu jingne she, public lan protest ne menge, hüke-e peaceful protest inang, hüke-e shat te matpu yenangpa, chingmei wangmei me hüke-e üngwün ne kemwante, Iran jing sokali-e hatüopalan te la-e kep hangai ke action ya-e, hansho wenglak-e mat kema, US government, USA government peiyange hatüolan te yanne tamlak shepu ngenang. Tüote USA, tüote Iran jing hatüopa woipalan ipu-a, hüke-e Iran, USA lan peiyange Iraq menge tampu, ünepa jam üno mapu Syria me, yeje kema ülaopa nyoijinglan hüke country lan iman kaiye menge tamyangki. Tüo ja, tüo hüke-e menglak jingne hüke-e rescue, hüke-e jamne peilak shepu ngohnang, hüke-e Iran country to tüo Iraq country te peipu ki-e peiyange meng tüolak ne pei kema, Iran lan-o hatüopa te janne yelak jingne, hatüopa te pu shem me yelak jingne iman-o tamyange ngohnang shepu ngenang. Ünepa yam USA President Donald Trump me ipu, hatüopa public lan peaceful protest ne mengpulan te chingha no yonghei lahei kep pe toi kema, iman USA government la-a sha yetam me, yanyange hansho yang ngohnang hinang sha kep telak tüo hei toyang ngohnang she ipu, hatüo hüke china tamnang. Teapu ngao hülan.